Ball now. Still 13. Still 13. 13. 13. Ball possession na 50-50 ya. Thalang eina ngarummi dele. Eight. 14. Second attack. 14. 14 na assist sai. Seven sai. The ground condition na. Ika pai tapi da. Ajawai siji makai re. So that Holy Spirit na trouble. Holy Spirit na trouble. Trouble. Slow. Second attack through. Just in the three, 10, then another. Tapping from. Arui 10 na six dele. So, plus 11 out for her. Second attack six, seven, eight. Go, go, go! Wow, super, super. Ali, irin, kip wang, kip ni lo, kip ni. Lo, yai lo.